Llätunka markaniwa, nueve departamentos. Ukhamarakiwa utji 36 lenguas, etnias ukhama. Aka markasanxa taqini jumanaka, ist'irinaka, ukhamaraki jumanakaxa yatipxtawa, aka kunjamas aka markasanxa nayrir p'iqinchirinaka, presidente, ukanakax apnaqawayapxaraki, Goni Sánchez de Lozada, Carlos Mesa, Jorge Tuto Quiroga, Evo Morales, ukhama. Janiwa ancha akham ist'asirikanti. Maymarata yasta aka kunatix mantki Luis Arce Catacora Gómez, ukatxa tukt'ayawarakiwa, janiw waliwinakax lurasiwayxiti, ukatxa ichax aka maraxa, chhijllawin, maymar chhijllawinxa, ist'urarakiw atipt'ayapxi, kamsatas uka Rodrigo Paz, Edman Lara, ukham jupanakax utt'ayasipxi, ¿no? Ukhamarusa mayni khitinakasa mantapxañan, mantañ munapxana, aka Bolivia irpxaruñataki, ukanakarux kuns lurawayapxpacha jupanakax jan atipapxañpataki chhijllawinxa, uk jan nirxa, janiraki waljams lurapkiti, ukatwa uka atipt'ayapxix Rodrigo Paz, ukaru, ukatwa ichax akaxa janiraw tiempos sartkiti, wal phaxsikiw, pachax saraqaski, jupaxa aka istinak wakixi, decretos supremos, uka wakixi, hasta kuns jiwisar nurañ munpachistu, aka Bolivian markasirin, Bolivia markan qamasirinakaru janiwa uka decretos supremos, ukanakax walt'aykistuti, ¿no? Ukan wakt'ayatawa, uka sapxiwa, 120, 121 artículos, ukhamaw si uka Decreto Supremo 5503. Ukanaka, mä Decreto Supremo uka, ukham qillqt'awi untaspati, janjamaki ukax walïkarakiti. Ukharux yaqha Decreto Supremonak hasta wakintasiskaki uka Rodrigo Paz, uka jani boliviana, jiwisanakan qamasirinakasaru, jiwisa qamasiritan boliviana, janiwa walt'aykistuti, janirakiwa walt'aykistaniti, akat mä qhawqha urunaka saraqaskakiniwa, maranakas pasaskakiniwa, jupanakax aka decretos supremos ukanakampikiw apnaqañ munxistani, janikipuni walt'aykistaniti, ukhamarusa, uka recursos naturales, aka Bolivia uraqisanxa utjarakiwa, mayjanaka, ¿no? Uraqiraki, ukat uraqit yaqha istinakas utjarakiwa, uraqin achunakaw puqusi, khitinakati uksanakan irnaqasipxi ukanakarus janiraki walt'aykiti. Ukhamarusa mineros saraki, ¿no? Ukanakarus janirakiki walt'aykpachati. Ukat ukharuxa empresarios ukanakarus janirakiki walt'aykiti, uka decreto supremonakaxa janiwa wakiskiti. Ukhamarusa jichhürunakanxa uñjasiwiwa walja unxtawinaka aka Bolivia markasanxa, jilata Isaac. Bueno, a ver, jilata Rolando, ukhamaxa, aka coyuntura política, gobernantes y gobernados mä jan walt'äwinwa jikxatasna, y ukakipanxa chaxa kamachañas walispax, Central Obrera Boliviana uksankirinaka, ukhamaraki ukar afiliatanakaxa, wali ch'amampi sartasipxani jupanakaxa. Ukatxa gobierno central uksankirinakaxa, akhama decretos ukanakampikiwa phuqhayxarakini, akax mä decreto. Jumanakaxa markaxa phuqhapxañamawa sasaw sanixa. Janiw waliykit ukhamaxa, entonces kamachañas wakisispax kunjamsa mä aruskipaña, aruskipapxañapat wakisispa, jan ukaxa gobierno thurkatxañ, janiw ukhamäkaspat sañach wakisxaspa, o decreto ukanaka t'unjataña, kamachañasa wakisispa, jilata Rolando, kunjamsa mä amuytax. Naya, aka Rodrigo Paz, Edman Lara, jupanakaw jilpach aka 5503 uk waksuyapxi, ukampiwa jan walt'ayistaniti jiwisaru. Ukat qhiparus lurasipkakiniwa. Chaniyakiw uñjtxa nayaxa la Central Obrera Boliviana, ukhamaraki la Fedecomin, ukatxa sarantapxarakiwa uka yatichirinaka, ukham, fabriles, ukanaka, aka Decreto Supremo 5303 uk t'unjañäni sasina, ukhamarusa aruskipawayapxarakiw jichhürunxa la Casa del Pueblo, la COB, ukhamaraki representantes del gobierno, ukampiw aruskipt'awayapxaraki, janiwa kunarusa puriwayapkiti, ¿no? Aka dirigente de la COB, jupaxa mistsunïwixiwa uka reunión, uka tantachäwitxa, janiwa kunarusa purt'awayapkiti, ukatxa aka unxtasirinakaru, jiwisan aka markasan unxtasipxi, jichhaxa jupanakaxa, aka Decreto Supremo 5303, ukhamaraki yaqha decreto supremonak lurañ munapxi, ukanakaruxa t'unjañäni sapxiwa jupanakaxa. Ukhamasti jilanaka, kullakanaka, mäpitay uka decreto supremo uk abrogpan Rodrigo Paz, Edman Lara, ukanakax t'unjañawa, janikipuniw walt'aykistaniti. Taqiniwa patana, pata tuqinakana qamasiripxtan, aka Bolivia markasaxa kimsa kasta clima ukhama uñt'añawa, ukatxa, ukanakanx kunayman jiwisax, pata tuqinakanxa markachirixa qamasi, ukatxa, ukhamarusa janirakiw jallux purkiti, pata tuqin, nay pata tuqin qamasirirakit, achachilampis, awichampisa, uksanakanxa janiwa jalluxa purkiti. Uywanakaxa, uywanakataki janiwa forraje, pasto, ukanakaxa puqkaniti, ukatxa qarwasa, wakasa, iwijasa t'ukhaniwa. Ukatxa, uka Rodrigo Paz, Edman Lara, jupanakaxa waksusipkakiniwa uka decreto supremo, ukanakax janiwa walt'aykistaniti jiwisaruxa. Ukharuxa sarakiristwa, taqini jichhür aka Bolivia markasana unxtasirinaka, jani, uka decreto supremoxa, t'unjpan, uka abrogpan Rodrigo Paz. Ukhamarusa, taqini jiwisanakaxa markasanxa sarnaqasirinaka, aka Rodrigo Paz ukax sarxañapawa, taqini Boliviana qamasirinaka, sarxañapawa, janiwa jupaxa decreto supremonakampi apnaqkistaspati, janiwa, Bolivia hipotecanit Bolivia, uka decreto supremonakampi, kunsa kamachistani, ukhamarusa, saskaki. Waliki, waliki, jilata Rolando, ya está, waliki, jay ukham arst'awataxa, waliki. Jila kullakanaka, programa Dialogando con los Aymaras, jilata Rolando Carrillo Choque, El Alto markatwa purt'aniway, provincia Murillo. Jay ukhamat amuyunakapwa jupax arst'awaraki, a ver, kunjam p'iski aka coyuntura, ukhamaraki aka decreto supremo, sutjawayi, uka tuqinakata, yaqha tuqinakatsa. Jilata Rolando, jallallt'atätawa, akxarunakan purt'asinkakita, ukat juk'ampi amuyunaka qhanstayañäni, jallallt'asmawa, pachakïxarakiw wakichäwi akhar tukt'añtak, walik, jikisiñkam. Walik jilata Isaac, mä qhipürkama, jallalla Bolivia, taqini aka unxtasisktanwa, uka decreto supremonak t'unjapxañpataki, ukhamarusa, Rodrigo Paz, Edman Lara, sarxañpataki, jallalla Bolivia, jilata Isaac.